နီခမ်းတန်သထုံး သုနပိုခရမ်းအို ကွဲးဒိုး ကော့ဘို့စန် ခမ်းကိုင်ထီဘိုက် ခမ်းလက်ထီပလင် လိုꩻသရာဟန်ႏတန်ပို့လဲနရုံနဲမ့ၢ် ပအိုဝ်ႏကတၢၢ်လန်ဗာ ခမ်းကောင်ယိုနဝ်ꩻ၊ အလမ်ဝေးနဝ်ꩻ ဒဲးပေဇီ ကော့ဘို့စန်ယါ သထုံးခမ်းတန်သုကထိုံးကိုင်တဲင်ဒိုး အနောယါခါနဝ်ꩻ ချွမ်သဵင်အို လိုꩻသေလိုꩻတာႏ။ ချွမ်သဵင်နဝ်ꩻ အို လိုꩻသေလိုꩻတာႏ။ လိုꩻသေလိုꩻတာႏ အဝ်ႏဒၣ်သထုံးသုနဝ်ꩻ ချွမ်သဵင်အို ဒိုးပကန်းသု၊ ကျိုးဒိုးပကန်းသုတဲင်ဒိုး လိုꩻသေလိုꩻတာႏ မုန်နဝ်ꩻ အနဲဖရာဘူး ကထွာဒၣ်အပိအမါဘူးနဝ်ꩻ ယေ့စံယါ မျက်နှာယါ လိုꩻတာႏ ထီအီဆရာ ထီစုရာ သုနဝ်ꩻ ခွေဆူတစံ နာꩻဆူတစံ ခွေဆူတစံ နာꩻဆူတစံတဲင်ဒိုး အမုၢ်ထန်းသဵင် ခမ်းကောင်ယိုဒဲးပေ နဝ်ꩻ၊ အဝ်ႏဒၣ် သထုံးသု ပန်ချွမ်သဵင်နီခွန်တန်တဲင်ဒိုး နီနဝ်ꩻ ခွေးရမ်နီပါသဵင် စံပါသဵင်တဲင်ဒိုး ကော့ဘို့စန် ခမ်းထီ ခေတ်နေတဖေးတောင်းတဲ့ ဆူသဵင်တဲင်ဒိုး ဝၢင်းကလိုနဝ်ꩻ ကြားကြောက်လို့ ချိန်ကြည့်ကို ချိန်ကြည့် ကြားထက်ဆိုး အအိုဒိနဝ်ꩻ မနီတနဝ်ꩻ ကော့ဘို့စန်ယါ အိုမီဗာ၊ အနောယါခါ ခွန်စုကလနဝ်ꩻ အချံပျေးတောင်းငါလန် ဝၢင်းနဲငါ ဝၢင်းတ့ၢ်ငါ ဝၢင်းထီကွီငါတဲင်ဒိုး ဆူသဵင် ထီစုရာ ထီအီဆရာ ထီဆူသဵင်တဲင်ဒိုး ပအိုဝ်ႏယိုနဝ်ꩻ ဘၣ်ဆူသဵင်ငဲနဒဲး ခမ်းကိုင်ထီဘိုက် ခမ်းလက်ထီပလင် ကခမ်းစာလန်ဗာဒါ သောကဝေဒနာမဲ့ထီယို ဆာဒၣ်တဂၤလန်သၢတဲင်ဒိုး တဂၤသၢနဝ်ꩻ လိုꩻနဲမ့ၢ် ပအိုဝ်ႏပြောကောင်း ဖောက်ပြောကောင်း တဲဝဲဒၣ်နဝ်ꩻ။ ပအိုဝ်ႏပြောကောင်း ဖောက်ပြောကောင်း။ တဲဝဲမ့ၢ်။ ပအိုဝ်ႏပြောကောင်း ဖောက်ပြောကောင်း။ နဝ်ꩻ ယတဒိုးနဝ်ꩻ လိုꩻနဲမ့ၢ် ပအိုဝ်ႏလောင်းကောင်း ဖောက်လောင်းကောင်း လိုတဲမ့ၢ်။ ပအိုဝ်ႏလောင်းကောင်း ဖောက်လောင်းကောင်း။ နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏမ့ၢ်တဝါ ပအိုဝ်ႏဒၣ်လောင်းကမၢ် ပအိုဝ်ႏလောင်းကောင်း ဖောက်လောင်းကောင်း။ ပအိုဝ်ႏဒၣ်လောင်းကမၢ် ပအိုဝ်ႏယိုနဝ်ꩻ တဲတနဲနဝ်ꩻ တဲကတၢၢ်လန်ဗာ ခမ်းကောင်ယိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဒၣ်မၢ် စံးအလိုꩻထုံးလန် အစံးလောင်းကောင်း ကတၢၢ်လန်ဗာယိုနဝ်ꩻ အနောယါခါ ခွန်စုချွမ်သဵင်မနူဟာမနုၤ အနဝ်ꩻ တဲကအို ပဝၢင်းကလနတခါနံၤ ဝၢင်းနဲ ဝၢင်းထီကွီ ချွမ်သဵင်ကရဲ ထံပေအဘိုးနဲတမံၤနဲ တဲက ဝေးစံးကံယူစံး စံးယိုကၣ်စံးကွၢင် စံးကွၢင်ကတဲဒိုး တဲလံမကောင်း ကူလံမကောင်း ပီသၣ်လံမကောင်း စံးသၵ်ၣ်နဲဝၢင်းအိုခို စံးသၵ်ၣ်အိုမီအဖံလမ်း ဘိုးဒီးဖုလမ်း။ ဘိုးလမ်း ဘိုးလမ်းနယူလမ်း ခွေငေါ်နဝ်ꩻ လွတ်ဗာမဲသီ နဝ်ꩻ သုတလွတ်ဗာနသၣ် လိုꩻယိုနဝ်ꩻ တဒိုးနမ် တဒိုးနမ်စံးက ဘိုးနဲဘိုးသၵ်ၣ်အိုမီဗာမၢ်ပေဖးပေ သၵ်ၣ်အိုမီဗာမၢ်ဝၢင်းလမ်း အခမ်းစာဗာနဝ်ꩻ သၣ်တခမ်းဗာ နမ့ၢ်တဲက လိုꩻသေလိုꩻတာႏ ခွေးယါမုၢ်နဝ်ꩻ ခွေတစူ နာꩻတစူ ခွေတစူ နာꩻတစူ ခွေလီခါစူ နာꩻလီခါစူ ခွေတဆံနီဆံ နာꩻတဆံနီဆံတဲက ထီစုရာ ထီအီဆရာ မ့ၢ်ယိုယိုမ့ၢ်နဝ်ꩻ တဲဟမ်ယါလိုꩻရာနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ မ့ၢ်တမံၤမံၤလဲၣ် ပအိုဝ်ႏ ပြော ကောင်း ပအိုဝ်ႏပြောကောင်း။ ပအိုဝ်ႏဒၣ်ပအိုတနမံၤ ပအိုဝ်ႏယိုနဝ်ꩻ လောင်းလန်ကောင်းဝေးမ့ၢ်တနဲက မ့ၢ်တနဲပကါယိုနဝ်ꩻ ဟမ်နဝ်ꩻ တတန်းဝေးဒၣ်န့ၣ်က နမ့ၢ်တဲက ပအိုဝ်ႏဒၣ်ပအိုဝ်ႏလဲၣ် တဲက ထောင်လန် ထောင်လန် ကောင်းလောင်းနဝ်ꩻ လွေးတနော့လွေးတမံၤ ဒေသရေ ဒေသရေ ဒီလွေးနဝ်ꩻ အိုတဲက ပအိုဝ်ႏစံးပင်းလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ နဲ အမါန့ၣ်မ့ၢ်က ပအိုဝ်ႏပေစံးလွေးတုလဲၣ် ပလွေးတုလဲၣ်နဝ်ꩻ ပေစံးအချင်းချင်းဒိုင် မ့ၢ်နဲလိုꩻ ကိုရိုနာ တဟဲကစွါ ဘို့ဆဲမ်လဲစံးကတိကီတပၢင် ဘို့စရၣ်န့ၣ်ကထုံးလဲ တဒါဘူး ခါလၢာ်န့ၣ် ဘို့ထါန့ၣ်စံးလူပီစစွါ ပာ်န့ၣ်ပာ်ကနဲ ပာ် နဝ်ꩻ တဲကပာ်လဲနဝ်ꩻ အစွါယိုနဝ်ꩻ တဲ ဝၢင်းနဲအဖိလိုꩻမျိုꩻလိုန့ၣ်မး သော့ဘၣ်ဒၣ် အတဒေါကလၢ သော့ဘၣ်ဒၣ် လွေလိုဘၣ်ဒၣ်ပဒိၣ် ပဒိၣ်ဖုယိုနဝ်ꩻ တဲ လွေလိုဘၣ်ဒၣ်တဒေါကလၢ လွေလိုဘၣ်ဒၣ်ပနၢ်ကလၢ ဝၢင်းနဲအဖိ ကတနဲတနဲကတကနၣ် တဲကပာ်အၢန်ဖုလၢ် ကျိုးဒိုးဆၢင်နပူနကျိုးစ့လၢ ဘၣ်လိုပ့ပဒိၣ်ဆွံအစွါယိုနဝ်ꩻ ဝၢင်းထန်းလိုကၠီလွော်ထူလောင်း ဝၢင်းထန်းလိုကၠီဆူံလောင်း ဝၢင်းထန်းလိုကၠီလဲအတသင်သင်လောင်း နၤတၢ် မော်ဖြူ မော်ဖြူကရိုယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏ မျိုးမုၢ် နၤတၢ်ဝေး နတဲကနပာ်နော် နၤအိုန့ၣ် နၤအိုန့ၣ်။